Labban bītan, stwi teinū The Cure perjāja be birbina. Sta ast kōncertan, mes bītan, wissan ast labban, rikīwisks wīns, be birbina The Cure. Pagaūwa teinū birbintun swāise spārts labbai waistans grēmans. Mes paprestā, kāi ukawalnan klausītun The Cure biskin tālis, ezze stesmu garbu dirīntjai zemmai. Stwen, tēt, zmānentjai waidinna, kāi tenēimans padīnga. Ka jūs mēritei ezze stan muzīkin, ezze The Cure? Mēri di, kāi stwi teinū zmānits perēit, beggi tenēi en swāise maldūnistai, malnīkistai klausēi stan gruppin. Stesse paggan teinū ast kāigi nostālgi. Kits prasīsenits pargūbuns en galwan, kawīdans grēmans jūs mazītei etminītun sen labbai? As tēr mēri, as etminīja si Boys Don't Cry, be mazzi būtwei Monday I'm in Love. As ni etminīja si ezze kitans grēmans. En rēizans as mēri, kasse paggan spārts kwaitēi migītwei, kaddan birbina rōkas muzīki. Kaddan birbina rōkas muzīki, ast pastippai spārts, spārts kwaitēi migītwei. Aha, en wāngan tenēi pagaūwusis birbintun stan, en pēntnikan as asma enmilīts. Ukawalnan en pēntnikan, adder teinū arwiskai ast pēntniks, dirītwei ezze garbu. Stawīdan grēman etminīja si as iz wārans kērdans. Spārts kalsawīngi kalsāi. O, wisēimans padīnga.